ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲସେ ଥିବେ। ବଡ଼ ମାନକୁ ମୋର ଜୁହାର, ସାନ ମାନକୁ ମୋର ବହୁତ ସାରା ଭଲ ପାଇବା। ମା ସମଲେଇ କରୁ, ମା ଦୁର୍ଗା କରୁ। ଏବେ ତ ନବରାତ୍ରି ଚାଲିଛେ, ସବୁ ଦେବା ଦେବୀ ଇହାଦେ ତାର ମାନେ ଆସିଛନ୍, ଇହାଦେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଠାନେ ପୂଜା ପାଉଛନ୍ ଘରେ ଘରେ ପୁରେ ପୁରେ। ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦଉନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କର ସବୁ ଭଲ ହଉ, ଆଉ ଜଲଦି ମହାମାରୀ ଆମର ନୁ ଦୂର ଯାଉ। ତ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ମୋର ଚ୍ୟାନେଲ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ ନାଇଁ କରବାର, ତାହେଲେ ପ୍ଲିଜ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍, ବେଲ ଆଇକନ କେ ଦବାଉନ୍। ବେଲ ଆଇକନ କେ ଦବାଲେ ଆପଣ ମାନକୁ ମୋର ଚ୍ୟାନେଲ ର ସବୁ ନୋଟିଫିକେସନ ମିଲବା। ଆଉ ଆଜିକା ମୁଇଁ ବ୍ଲଗିଂ ଟିକେ କରମି, ବହୁତ ଦିନ ହେଲା ନ ବ୍ଲଗିଂ ନାଇଁ କରବାର ଭଲସେ, ବେଲେ କରମି। ଆକ୍ଚୁଆଲି କାଣା ଚାଲିଛେ, ନବରାତ୍ରି ଲାଗି ଘରେ ପୂଜା ଚାଲୁଛେ, ବେଲେ ସକାଲେ ମୁଇଁ ଟ୍ୟୁସନ ପଢଉଛେଁ ଛୁଆ ମାନକେ, ବେଲେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ପୂଜା କରସି, ବେଲେ ସକାଲେ ଟ୍ୟୁସନ, ଫେର କାମ ଧାମ, ରନ୍ଧା ବଢା ଇଟା ସେଟା ଥିସି ବେଲେ ମତେ ବହୁତ ହଇରାଣ ହେବାର୍ କେ ପଡୁଛେ। ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ବ୍ଲଗିଂ ଟିକେ କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍ ଭଲସେ, ଯେତେବେଲେ ଯେଣା ପାରୁଛେଁ କରୁଛେଁ, ଆପଣ ମାନକୁ ଦେଖଉଛେଁ। ଆଉ ସେଦିନ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ର ଯେନ୍ ଦେଖେଇଥିଲି ମୋର ରୁଟିନ, ଭଲ ଲାଗଲା। ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିଲେ, ବହୁତ ସାରା କମେଣ୍ଟ, ବହୁତ ଟେ ଲାଇକ୍ ଆସଲା, ବହୁତ ଟେ ଭ୍ୟୁ ୱାଚ୍ ସବୁ ହେଲା, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଭଲ ପାଇବାର ଦଉଥାଉନ୍ ଆପଣ ମାନେ, ତ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଭଲ ପାଇବାର ଲାଗି ହିଁ ଆମେ ୟୁଟ୍ୟୁବର ମାନେ ଜୁଗିଥିସୁଁ କି କାଣା ଗୁଟେ ଭଲ କମେଣ୍ଟ ଦେବେ। ଆଉ କିଛି ଖରାପ କହିଲେ ବି ନାଇଁ ବାଧେ, କେନେ ଆପଣ ମାନେ ଭଲ ଜିନିଷ ଆମକୁ କହିବେ ବୋଲି ମୋର ଆଶା ଆଉ ବିଶ୍ୱାସ ଅଛେ। ମୁଇଁ ଇହାଦେକା ଗୁରସ ଗରମ କରିଦେଲି ନ, ଗରମ ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ତେହରୁ ରନ୍ଧା ବଢା ଆରମ୍ଭ କରମି। ଯେଣା ଯେଣା କରମି ମୁଇଁ ଆପଣ ମାନକୁ ଦେଖାମି, ଆଉ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିବେ ଆଉ ଏନ୍ଜୟ କରିବେ ମୋର ଆଜିର ବ୍ଲଗ କେ। ଆଉ ଆଜ ତ ମଙ୍ଗଳବାର ଏ, ମଙ୍ଗଳବାର ଘର ମାନକେ ମା ମାନେ ପୂଜା କରୁଥିବେ, ମୋର ମା ବି କରୁଥିବା। ଇମାନଙ୍କର ଇନ ତ ନାଇଁ କରନ୍, ଇମାନେ ଯେହେତୁ ଓଡ଼ିଆ ନାଇଁ ସେ। ବେଲେ ଏଛେବା ବେଲେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ମୁଇଁ ଘରକେ ବି ଯିମି, ମଙ୍ଗଳା ପୂଜା ଦର୍ଶନ କରମି। ଦଶହରା ମାସର ମଙ୍ଗଳବାର ପୂଜା ତ ଘରେ ଘରେ ପୁରେ ପୁରେ ହେସି। ତିଖିରି, ପୁରୀ, ଲଡୁ ଇଟା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମତେ ଜହ ଭଲ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏଜ୍ ନା ମାମୁଁ ଘର ଯିବାର କଥା ସୋର ପଡିଯାଉଛେ। ଛୁଆ ଥିଲୁ ବେଲେ ଯେତେବେଲେ, ଯେନ୍ ଦିନ ମଙ୍ଗଳବାର ହେବା ତାର ଆର ଦିନ ମୋର ମାମୁଁ ଆମକୁ ନେଇ ଆସୁଥିଲେ। ଆଉ ଆମେ ଜୁଗିଥିମୁ ମୋର ମାମୁଁ କେତେବେଲେ ଆସବେ ଆଉ ଆମେ ଯିମୁ ବୋଲିକରି। ସେ ଦିନ ଆଉ ନାଇଁ ନ। ଆଉ ଛୁଆ ମାନେ ବଡ ହେଇଗଲା ପରେ ମାମୁଁ ଘର ଯାଇ ନାଇଁ ହୁଏ, କାହେଲେ କି ପଢା ଲିଖା ଇଟା ଥିସି ବେଲେ 2-3 ବରଷ କେ ଘାଏ ହିଁ ଯିବ, ଯେନ୍ତା ବର୍ଷକ ଘାଏ ଯାଇ ପାରୁଥିବ ଆଉ ଯାଇ ଆସି ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ସତ କଥା, ନିଜର ଫ୍ୟାମିଲି କେ ପହଲା ଦେଖବାର କଥା। ତାରପରେ ମୋର୍ ଟା ତ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଚାହେମି ଯାଇ ପାରମି, କାହେଲେ ମୁଇଁ ତ ଗାଁ ନ ଅଛେ, ମତେ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାଇଁ ନ, ଆରାମ ସେ ଯାଇ ପାରମି, ଆସି ପାରମି। ମୋର୍ ଛୁଆ ପିଲା ହେଲେ ବି ଛୁଆ ମାନେ ଯୋଉ କ୍ଲାସ ପଢୁ କି ଯେତେ ପଢଲେ ବି ମୁଇଁ ଆରାମ ସେ ଯାଇ ଆସି ପାରମି। ଯେନ୍ ମାନେ ଦୂରେ ରହୁଛନ୍ ତାକର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଏ। ଆଉ ତ ଇ ଦିନ କେ ମାମୁଁ ଘରେ ହିଁ ମଜା ଲାଗ୍ସି, ସମସ୍ତେ ଯାଏସନ୍ ମାମୁଁ ଘରକେ, ମା ମାନେ ଭାଇଜିତିଆ କରସନ୍, ବେଲେ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା, ମୋର୍ କାଲିର ବ୍ଲଗ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନାଇଁ ଦେଖି, ଦେଖି ପକାବେ। ଭାଇଜିନ୍ତିଆର ମୁଇଁ ଟପିକ ଉପରେ କରିଛେ, ଭାଇଜିନ୍ତିଆ କେନୁ ଆରମ୍ଭ ହେଇଛେ, କାଣା। ବେଲେ କେତେ ଲୋକର ପାଖେ ନୋଟିଫିକେସନ ନାଇଁ ଯାଏ ବି, ଜଣା ନି ପଡେ, ବେଲେ ହେଥିରଲାଗି ମୁଇଁ କହୁଛେ, ଆପଣ ମାନେ ଦେଖି ପକାବେ। ଆଉ ମୋର୍ ମା ତ ବି ଏବେ ବହୁତ ସୋର କରସି, କାଏଁ ହେଲେ ମୋର୍ ମା ଆଗୁ ଭାଇଜିନ୍ତିଆ କରୁଥିଲା, ଏବେ କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍, ନାଇଁ କରବାର୍, ମାମୁଁ ଘର ନାଇଁ ଯାଇ ହେବା। ତେହେରୁ ମୋର୍ ମାମୁଁ ବି ବିଚରା ତାକର କାମ ଧାମରେ ଥିସନ୍ ବେଲେ ଆସି ନାଇଁ ପାରନ୍। ମୋର୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମାମୁଁ ଘରଟା ତ ହୀରାକୁଦ ଏ, ମାମୁଁ ମାଇଁ ସେନ ରହେସନ୍, ବେଲେ ଆମେ ଯାଇ ଆସି ନାଇଁ ପାରୁ। ଆଉ ମାର ଦେହ ବି ମଝିରେ ଖରାପ ହେଲା, ବେଲେ ହେଥିରଲାଗି ଗାଲି ଦେଲୁ ଆମେ ମାନେ, ତୁଇ ନାଇଁ କର ଭାଇଜିନ୍ତିଆ ବୋଲିକରି, ବେଲେ ସେ ନାଇଁ କରବାର। ତ ମତେ ତ ଇ ଦିନ ବହୁତ ସୋର ଆଏସି, କାଏଁ ହେଲେ କି ହେଇଗଲା ନ, ଅଜା ଆଇ ଖରାପ ହେଲା ପରେ ଆଉ ଦଶହରାର ମାମୁଁ ଘର ଯାଇ ବି ନାଇଁ ହେଲା। କାଁ ହେସି କି, ବେଲେ ଗୁଟେ ବୁଝି ପାରୁଛନ୍, ସେମାନେ ଥିଲେ ଗୁଟେ ଅଲଗା ଲାଗ୍ସି, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ କିନ୍ତୁ ମୋର୍ ମାମୁଁ ମାଇଁ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ଆନ୍, ସବୁବେଲେ ଆସ ବୋଲସନ୍, ଯାଏସୁଁ ଆଏସୁଁ। ସେମାନଙ୍କର ଆକ୍ଚୁଆଲି ସୁବିଧା ନାଇଁ, ତାକର ଛୁଆ ମାନେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଅଛନ୍ ବେଲେ ଆସି ନାଇଁ ପାରନ୍, ତ ଆମେ ଯାଏସୁଁ ସେନକେ। ଆଉ କାଁ କରବ, ଦିନ ବଢ଼ତେଲ୍ ଗଲେ ଟାଇମ ବି ବଢ଼ତେଲ୍ ଯାଏସି, ସିଚୁଏସନ ବି ବଢ଼ତେଲ୍ ଯାଏସି, ତ ଯିବାର୍ ପସିବୁଲ ନାଇଁ ହୁଏ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି, ଛୁଆ ଛୋଟ ଥିବାର୍ ତକ୍ ମା ଘର ଯେତେ ଥର ଯାଇ ପାରବ, ବର୍ଷକ ଥରେ, ଦୁଇ ଥର ଆରାମ ସେ ଯାଇ ପାରବ। କିନ୍ତୁ ଛୁଆ ବଡ଼ ହେଇଗଲେ ମା ଘର ଯିବାଟା ସପନା ଏ। 3-4 ବରଷ କେ ଘାଏ ଯାଇ ପାରବ, କାଏଁ ହେଲେ ଛୁଆର ପଢା କେ ଦେଖବାର୍ କେ ପଡସି ମା ବୁଆ କେ। ଆଉ ମା ଘର ତ ସବୁବେଲେ ଯାଇ ନି ହୁଏ। ଆଉ କାଣା ହେସି କି ବାପା ମା ଖରାପ ହେଇଗଲା ପରେ ହେତ୍କି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର୍ ନୁ ମୁଇଁ ଶୁନିଛେଁ ବଲୁନ୍ ତ, ଆମେ ତ ନାଇଁ ଜାନି, ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ହେ ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ହେବା, ତ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ନାଇଁ ବି ହୁଏ ହେ ଜିନିଷ୍। କାଏଁ ହେଲେ, ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଗାଁଟା ଗାଁ ନ ଅଛେ, ମତେ କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାଇଁ ହୁଏ, କିନ୍ତୁ ନିଜର ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରସି। ଯଦି ଭାଇ ଭାଉଜ ସାଙ୍ଗେ ତୁମେ ଭଲ୍ ସେ ମିଶୁଛ, ବେଲେ ମା ବାପା ଖରାପ ହେଲା ପରେ ବି ହେଇ ଭଲ ପାଇବାର ପାଇବ। ଆଉ ଯଦି ଭାଇ ଭାଉଜ ସାଙ୍ଗେ ଭଲସେ ନାଇଁ ମିଶବାର୍, କେଚେର ମେଚେର ଲାଗୁଛ, ବେଲେ ମା ବାପା ଖରାପ ହେଲା ବେଲେ କେନ୍ସି ଭାଉଜ ନାଇଁ ପଚରେ। ଭଲେ ପଛେ ଭାଇ ପଚରାବା, କିନ୍ତୁ ଭାଉଜ ମନ ଭିତରେ ତମର ଲାଗି କିଛି ନାଇଁ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନିଜର ବୋହୂ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଭଲସେ ମିଶ। ସେ ଦଦା ସାଙ୍ଗେ ନି ମିଶିଲେ ନି ମିଶବାରଟା ଜରୁରୀ ନି ସେ, ବୋହୂ ସାଙ୍ଗେ ମିଶବାର ବହୁତ ଜରୁରୀ ଏ। କାଏଁ ହେଲେ କି ମା ଘର ନାଇଁ ହେଲେ ଚଲି ନାଇଁ ପାର। ଯେତେବେଲେ ଛୁଆ ପିଲା ବଡ ହେସନ୍, ବିହା ବୁହି ଇଟା ହେସି ବେଲେ ମାମୁଁ ଘର ନାଇଁ ହେଲେ ଚଲି ନାଇଁ ପାର। ଆଉ ଯଦି ତମେ ଭାଇ ଭାଉଜ ସାଙ୍ଗେ ଭଲସେ ନି ମିଶୁଥିବ, ତ ସେମାନେ ପଚରାବେ ହେଲେ କେନ୍ ଆଡୁ ତମକୁ? ହେଥିର ଲାଗି ମୁଇଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ, ଯେନ୍ ମାନେ ବି କେଚେର ମେଚେର ନିଜର ବୋହୂ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଲାଗୁଛ, ବନ୍ଦ କରିଦିଅ। ତମେ ବର୍ଷକ 2 ବର୍ଷକ ଘାଏ ମା ଘରକେ ଆଏବ, ସେ ଘରେ କିଏ ଭଲ ଏ ଖରାପ ଏ ତୁମେ ଜାନି ନାଇଁ ପାର। ଯେନ୍ଟା ଆଖି ଦେଖବ ସେଟା ବିଶ୍ୱାସ କରବ, ସାମନା ବାଲା ସାଙ୍ଗେ ସେଟା ସେ ମ୍ୟାଟର ନେଇ କରି ତମେ କେଚ୍ କେଚ୍ କରବ। କାରଣ ବହୁତ ଲୋକର ଘରେ ଏଇ ଜିନିଷ ହେସି, ସମସ୍ତଙ୍କର କଥା କହୁଛେଁ ମୁଇଁ। କାଣା ହେସି ଦେଖୁନ୍ ଆପଣ ମାନେ, ଆମେ ବି ଗୁଟେ ଘରର ବୋହୂ ଥିସୁଁ। ଆମର ବି ଯଦି ହେନ୍ତା ଥିବା, ନନ୍ଦ ହଉ କି ଦେଢ଼ଶାଶ ହଉ, ଆମର ସାଙ୍ଗେ ବି ହେଇ ଜିନିଷ କଲେ ଆମକୁ କେନ୍ତା ଖରାପ ଲାଗବା, ହେନ୍ତା ଆମେ ବି ଅଲଗା ଲୋକ ଲେ ଭାବବାର କଥା। ଖାଲି ମୁହଁ ଦେଇଛେ ମହାପୁରୁ ବୋଲି ଶୁନେଇ ଦେସି ବୋଲି ଭାବଲେ ସେଟା ଭଲ ନାଇଁ। ସେ ଭବିଷ୍ୟତକେ ଭାବବାର କଥା କି ମୁଇଁ ଭଲସେ ଥିସି ଯେ। ଏ ଦେଖ, ମୋର ଅଜା ଆଇ ଖରାପ ହେଲେନ, କିନ୍ତୁ ମୋର ମା, ମୋର ମାମୁଁ ମାଇଁ, ମୋର ମାଇଁ ମାନକେ କେଭେ କିଛି କହେନି, କିଛି ନି ବେଲେ ଇହାଦେ ବି ମୋର ମାଇଁ ଫୋନ କରସନ୍, ମୋର ମାଇଁ ସାଙ୍ଗେ ମୋର ମା କଥା ଲାଗ୍ସି। କାଣା ତମର ଆଡୁ ଦେବ ବେଲେ ଯାକି ତମେ ଜଣକର ଆଡୁ ପାଇପାରବ। ମୋର ମା ଯଦି ତାକର ସାଙ୍ଗେ କେଚେର ମେଚେର କରୁଥିବା, ଇହାଦେ ପଚରାତେ କି ମୋର ମାକେ ମୋର ମାଇଁ ମାନେ? ହେଥିର ଲାଗି ମା ବାପା ଥିବାର ତକ୍ ପାୱାର ଥିସି ଝିର, କିନ୍ତୁ ସେ ପାୱାର ଅଛେ ବୋଲି କରି ସବୁବେଲେ ବୋହୂ ସାଙ୍ଗେ କେଚେର ମେଚେର କରବାରଟା ବି ଭୁଲ ଏ। କେଁ ହେଲେ କି ମା ବାପା ଗଲା ପରେ ବୁଝି ପାରୁଛନ୍ ତ। ଠିକ ଅଛେ, ମୁଇଁ କାଣା ବନାମି ଆଜି ଭ୍ଲଗିଂରେ ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି। କାଣା ରନ୍ଧା ବଢା, ହେଇ ସାଧା ଜିନିଷ ହିଁ ହେବା, କିଛି ତ ହେବାନି ମାର୍କେଟରେ, ଆପଣ ମାନେ ଜାନିଛନ୍। ଯେତିକି ହେବା ମୋର ଦ୍ୱାରା କରମି, ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି। ଆରମ୍ଭ ହେଇଗଲାନ ରନ୍ଧା ବଢା। ଆଉ କିଛି ନି, ଆଜି ବି ଶାଗ ଆନିଛନ୍। କିଛି ତ ହେବାନି ମାର୍କେଟକେ, କାଣା ଆନବେ? ତାକୁ ଶାଗ ଟିକେ ଭଲ ଲାଗ୍ସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଶାଗ ଆନି ପକାସନ୍। 2 ଦିନ ତକ୍ ସେ ଶାଗକେ ରାନ୍ଧସି ବୋଲୁନ୍ ତ, ଫ୍ରିଜ୍ ନ ଅଧା ରଖି ଦେଇଥିସି, ଆଉ ଅଧା ରାନ୍ଧସି। ଏବେ ତ ଢେଁଟି ବି ଜହ ନାଇଁ କାଟବାର୍ ନ ମୁଇଁ, ଜାନିଛନ୍। କାଣା ଯେ ଢେଁଟି ଜହ କାଟବେ କହୁନ୍? ଯେତେ ଦାମ ହେଇଗଲାନ ଶାଗର, ଆଉ ତୁନ୍ ଶାଗ ମାନକର ବହୁତ ଦାମ ହେଇଗଲାନ। ଯିଏ ଆନୁଛେ ସେ ଜାନୁଛେ। ମୁଇଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଭାବି ଚିନ୍ତି କରି ରାନ୍ଧସି, କେନ୍ ଦିନ କାଣା ରାନ୍ଧମି, କାଣା ଭାବସି। ଆଘ ଯେନ୍ତା ଜାହା ପାରିଲେ ରାନ୍ଧି ଦଉଥିଲି, ତିନଟା ଚାରଟା ବି ନାଇଁ ରାନ୍ଧବାର୍ ନ। ସବୁ ଆଡୁ ଭାବି କରି କରବାକେ ପଡବା। ହେଲେ ଯେନ୍ ସିଚୁଏସନ ହେଲାନ ସମସ୍ତଙ୍କର, କରୋନା ହେଲା ଦିନୁ, ଲକଡାଉନ, ଇଟା ସେଟାରେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଟେନସନ ବଢି ଯାଇଛେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଭାବି କରି କରବାର୍କେ ପଡୁଛେ। ତେହେରୁ ଇ ଲୋକ ଚାକିରିଟେ କରୁଛ, ସରକାରୀ ଚାକିରି ବୋଲବ ନା କେ, କିଛି ଲାଭ ନାଇଁନ, ଚାକିରିର ଦରମା ବି ନି ମିଲବାର୍। ଯେନ୍ ଦିନୁ ଏପ୍ରିଲ ମାସୁ ହେଲାନ, ମେ ମାସୁ ହେଲାନ, ଆମେ ଦରମା ନାଇଁ ପାଇବାର୍। ଯେତେ ଲକଡାଉନ ହେଲା ଦିନୁ ପୁରା ହେତ୍କି ମାସ ହେଇଗଲାନ। ତ ମୁଇଁ ସ୍କୁଲର ଅନଲାଇନ ପଢଉଥିଲି ଛୁଆମାନକୁ, ତିନ୍ କ୍ଲାସର। ଆକ୍ଚୁଆଲି ସ୍କୁଲରେ ଟିଚର ନିନ ଯେ ମୁଇଁ ଗଲା ଦିନୁ ମତେ ପଢେଇ ବୋଲସନ୍ ବୋଲୁନ୍ ତ। ଯେ ମୁଇଁ ତ ଆମର HM ସାର୍ଙ୍କୁ କହିଦେଲି, ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ପଢେଇ ନାଇଁ ପାରେ, ମୁଇଁ ତ ଦରମା ନି ପାଏଁ, କେଁ ହେଲେ ପଢାମି? ନୋ ଡ୍ୟୁଟି, ନୋ ପେ ଆମରଟା। ବେଲେ ମତେ ଏକଲା ତ ସରକାର ନାଇଁ ଦିଏ ନା ପଇସା କି ପଢଉଛେ ସ୍କୁଲେ ବୋଲିକି। କିହେ ନାଇଁ ଯାଇକରି କହନ୍ ବି କି ଜଣେ ପଢେଇ ଦଉଛେ, ତାହାକେ ପଇସା ଦିଅ ବୋଲି, କିହେ ତ ନାଇଁ କହନ୍। ବେଲେ ମୁଇଁ HMକୁ କହିଦେଲି, ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ନାଇଁ ପାରେ ପଢେଇ ପୁଢା ବେଲି, ତ ହଁ ବେଲେ। ଆଉ ସିନା ମତେ ବହୁତ ଲୋକ, ମୁଇଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଭାବେ ଆଘ ନାଇଁ ଗା, କାଁ ହେଲା ଛୁଆମାନକେ ଦୁଇ ଅକ୍ଷର ପଢେଇ ଦେଲେ ଭଲ୍ ଏ ବୋଲେ, କିନ୍ତୁ ବେକାର ଏ, ସେ କଥା କିଏ ବୁଝେ ନାଇଁ। ଆମେ ଯେତେ ପଢେଇ ଦେଲେ ବି କାଣା ହେବା କହୁନ୍? ଯେନ୍ ମାନେ 50-60 ହଜାର ଟଙ୍କା ଦରମା ପାଉଛନ୍, ସେମାନେ ବିନା ପଇସାରେ ପଢେଇ ପାରବେ କେଁ କହୁନ୍? ହେନ୍ତା କଥା ଏ। ଆମେ ମାନେ ହେଲେ ଆମର ବି ତ ଗୁଟେ ଜୀବନଟେ ଅଛେ, ତ ଆମେ କେଁ ହେଲେ ପଢେଇ ଯିମୁ? ଆମେ ଦେଖୁନ୍, ସମ୍ବଲପୁର ୟୁନିଭର୍ସିଟି ନ PG କରିଛୁଁ। ସେ ଯେନ୍ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଡାନ୍ସରେ ଯେନ୍ PG ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ନୂଆ ଖୁଲଲା ଆମରଟା ପରଫର୍ମିଂ ଆର୍ଟର, ସେଟା ବି କେନ୍ତା ହେବା ବି କେ ଜାନୁଛେ। ଯେନ୍ ମାନେ ତାର ମାନେ ଇଟାକେ ଖୁଲିଛନ୍, ସେମାନେ ବି କିଛି ଗୁଟେ ଭାବତେ କି ନାଇଁ, ଏମାନଙ୍କର ପୋଷ୍ଟ ଗୁଟେ ବାହାର କରତୁଁ। ପୁରା ସେ ଅଲଝେଲା ବାଗି ଆମେ PG କରିଛୁଁ, ସ୍କୁଲ ନ ମାଷ୍ଟର ଅଛୁଁ, ସେଟା ଫେର ଛାଡୁନ୍ PTI ପାର୍ଟ ଟାଇମ ଟିଚର ହେଲା। ବେଲେ ଦୁଃଖ କାଣା କହେବେ କହୁନ୍? କାହାକେ କହେବେ? କହେଲେ ମଲା, ସେଟା ଗୁଟେ ଦୁଃଖ। ସବୁଆଡୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଇଯାଉଛେ। ମତେ ତ ଘାଏ ଲାଗ୍ସି, ମୁଇଁ ବେକାର କଲି କେଁ ସେ PG କରି କରି ବାଗି ଲାଗ୍ସି। କିନ୍ତୁ ଦେଖୁନ୍ ଭବିଷ୍ୟତରେ କାଣା ହେବା। ଯେହେତୁ ସମ୍ବଲପୁର ୟୁନିଭର୍ସିଟି ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଖୁଲିଛେ ବେଲେ ସେଥିର୍ ଲାଗି କିଛି ଗୁଟେ କରବାର କଥା। ଆଉ PGଟେ କରିଥିବ ଆଉ ତମେ ଗୁଟେ ସ୍କୁଲ ନ କାମ ଟିଚର ଥିବ, କିଛି ଲାଭ ନାଇନ। ତାରୁ ହେତ୍କିରି କିଛି ମିଲେ ବି ନି ସୁବିଧା। ଦରମା ପାତେ ଯଦି ସେ ଟିଚର ମାନେ ଯେତେ ପାଉଛନ୍ ସ୍କୁଲ ମାନକେ, ତାକର 60-70 ହଜାର ଲେଖା ପାଇଲେନ, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ 25,000 ପାଉଛନ୍। ହେତ୍କି ହେଲେ ଆମକୁ ମିଲତା ବେଲେ ନା ଆମେ ମାନେ ଖୁସ୍ ହେତୁ ନାଇଁ, କାଣା ହେଲା, ପଇସା ତ ପାଉଛୁଁ। ଟଙ୍କା ଆଘ ପୁନି 4900 ଥିଲା, 4900ରୁ 4300 ପାଉଥିଲୁ। ଆଉ ଇହାଦେକା 7000 ହେଇଯାଇଛେ। 7000ନୁ 500, ସରି, 5588 ଟଙ୍କା ଆମେ ପାଉଛୁଁ। ବାକିଟା ଯେନ୍ ମାସ ବଢଲା ଦରମା, ସେ ମାସ ଦରମା ଆବାର୍ ବି ନି। ମାସେ ନ ପାଇଲୁ ଏପ୍ରିଲ ମାସେ, ମାସେ ନୂଆ ଦରମା, ଆଉ ତେହେରୁ ଦରମା ବି ନି ପାଇବାର୍। ଖୁସି କାଣା କେଁ ହେଲେ ଲାଗ୍ବା କହୁନ୍? ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଦେଖୁଛନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବି କଳାକାର, ସେମାନେ ବି ଆମକୁ ମାନକୁ ଟିକେ ସାହାଯ୍ୟ କରବାର୍ କଥା। ଖାଲି କଳାକାର ମାନକୁ ବୋଲି ନାଇଁ, ପିଟି ଟିଚର ମାନେ ବି ଅଛନ୍ ଏନ୍ତା। ଆମେ ଲେଡିଜ ମାନେ ଆମକୁ ଆମର ହଜବେଣ୍ଡ ମାନେ ଚଲେଇ ଦେବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ, କିନ୍ତୁ ସେମାନଙ୍କୁ କିଏ ଚଲାବା କହୁନ୍? ତାଙ୍କର ଘର ସେମାନେ ଚଲାବେ କେନ୍ତା କରି? ଟଙ୍କା 7000ରୁ ତମେ 5500 ଟଙ୍କା ପାଇବ ଯେ, ସେଥିରେ ଘର ଚଲାବେ। ଯେନ୍ ମାଷ୍ଟର ମାନେ 50-60 ହଜାର ଦରମା ପାଉଛନ୍, ସେମାନଙ୍କର ବି ଘର ଚଲେଇ ନି ପାରୁଥିବା। କିନ୍ତୁ ଅଲଗା ଟିଚର ମାନେ ଆମର ଲାଗି ଥୁଡେ ନା ଲାଗବେ। ସେ ଟିଚର କାହାରି ଲାଗି ନାଇଁ ଲାଗନ୍, ନିଜର ସୁବିଧା ସବ୍ ଦେଖିବେ, ହେଟା ତ ଜାନଲା କଥା ଏ। କାଁ କର୍ମା, ଦେଖାଯାଉ ସିଚୁଏସନ କାଣା ହଉଛେ, କାଣା ନି। ପହଲା ପହଲା ଡର ଲାଗେ, ବାକି ଡର ନାଇଁ ଲାଗବା, ଯେନ୍ଟା ସତ୍ ଏ, ସତ୍ ଏ। ହେଥିର ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଉ ନାଇଁ ପଢେନ ବୋଲି କରି ଭାବି ଦେଇଛେଁ, ବାକିଟା ଦେଖାଯାଉ କାଣା ହେବା ଯେ। ଦାଏଲ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ହେଇଯାଇଛେ, ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଘରର ଭାତ୍ ଏନ୍ତା ବସେଇ ଦେସୁଁ କେଭେ କେନ୍ତା। ଭାତ୍ ଆଉ ଦାଏଲ୍ ଦୁଇଟା ଏକା ସାଙ୍ଗେ ହେଇଯିବା ଯେନ୍ତା। ଇଟା ଅଲୁଆ ଭାତ୍, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଭାତ୍ କେ ଉପରେ ରଖି ଦେଇଥିଲି, ଏନ୍ତା ଚାଉଲ୍ କେ, କପେ ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ବୋଲୁନ୍ ତ, ଆଉ ଇଟା ଦାଏଲ୍ ଏ, ଯେତ୍କି ଦାଏଲ୍ ବସାବେ, ହେଥିରେ କପେ ପାଏନ୍ ଦେଇଦେବେ ଇଟା। ଆଉ ଆକ୍ଚୁଆଲି ନା, ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ନାଇଁ ଜାନି ପାରନ୍ ବୋଲି କରି ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ନାଇଁ ତ କୁକରର ଦାଏଲ୍ ତାହାକୁ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ଲାଗେ। ସେ ନାଇଁନ ବେଲେ ଆଜ୍ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ନାଇଁ ତ ଗାଲି ଦେସନ୍। ଏନ୍ତା ବସାଲେ କାଣା ଜଲ୍ଦି କାମ୍ ବନି ଯାଏସି। ଡବା ଠବା ମାନେ ସବୁ ଇଟା ମଜା ମୁଜି କରି ବସଲୁ ନ ଆମର୍ ଦିୱାଲି ଲାଗି, ତିନିଟା ଡବା ମଜା ହେଇଛେ, ଫିର୍ ଆଉ ଡବା ମାନେ ମଜା ହେବା, ବହୁତଟେ କାମ୍ ବାକି। ତ ଦାଏଲ୍ କେ ଟିକେ ଘୁଟି ଦେମା, କାଁ ହେଲା ଯେ କେତେଟା ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ଖାଏ ସିଝେନି କିନି, ବେଲେ ଏନ୍ତା ଘୁଟି ଦେମି ଟିକେ। ଆଉ ଦାଏଲ୍ କେ ଫିର୍ ଦୁଇ ଭାଗ କରମି, ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ମିଠା, ଆମର୍ ଲାଗି ନୁନିଆ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଦାଏଲ୍ କେ ଘୁଟି ଦେଲି, ଆଉ ଇଟା ତାକର୍ ଲାଗି ବାହାର କରିଦେଲି। ତାକର୍ ଲାଗି ବେଲେ ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଘରର୍ ଲାଗି, ସେମାନେ ଟିକେ ମିଠାଟା ଖାଏସନ୍ ଆଉ ଟିକେ ପାନିଆ ଟାଇପର ହେସି, ଆମେ ପାନିଆଟା ନାଇଁ ଖାଉଁ ଦୁଇ ଜଣ। ଚିନି ଚାମଚେ ଦେଇଦେମି ଏଥିରେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଲେମ୍ବୁ କେ ଆମେ ଏନ୍ତା ରସ୍ ବାହାର କରିକି ରଖି ଦେଇଥିସୁଁ, କାଏଁ ହେଲେ ଦାଏଲ୍ ଥି ଦେବାକେ ପଡ୍ସି। ଆଉ ରସ୍ ଦେଇଦେମି। ଆଉ ଇଟା ଆମର୍ ଦାଏଲ୍ ପଡ୍ସି ନା, ଇଟା ତାକର୍ ଦାଏଲ୍। ଆଉ ଇଟା ଝୁନଗା ଆଲୁ ଭଜା ବନାମି, ଇଟା ଶାଗ୍ ବନାମି। ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଆଘରୁ କାଟି କରି ରଖି ଦେଇଥିସି ସବୁ। ଆଘରୁ ଏନ୍ତା ରଖିଦେଲେ କାଣା ଜଲ୍ଦି କାମ୍ ବନିଯିବା ଆମର୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଆର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ନାଇଁ ଦେଖେ ଆପଣଙ୍କୁ, କେତେ ସବୁଲେ ହେଇ ହେଇ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ଦେଖଉଥିମି, ଖାଲି ଆପଣଙ୍କୁ ବତେଇ ଦେଲି, ଏନ୍ତା କାଟି କରି ରଖି ଦେଇଥିସି। ଜିନିଷଟେ ଦେଖଉଛେଁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଇ ଜାଗା ମାନକେ ଚୁନ୍ ଲଗେଇ ଦେଇଛେଁ ମୁଇଁ। ଦିଶୁଛେ କି ନି ଯେ କହି ନି ପାରେଁ, ଇଟା ଚୁନ୍ ଲଗେଇ ଦେଇଛେଁ ସବୁଆଡେ, ଚାରିଆଡେ। ଆଉ କେଁ ଚୁନ୍ ଏ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହେମି, ଇଟା ଯେନ୍ ଲଗେଇଛେଁ ଚୁନ୍ ହଉଛେ, ସେଦିନ ଯେନ୍ ଆମର୍ ସେ ଗର୍ବରେ ମୁଇଁ ଚିତରଉଥିଲି ନା ଚୁନ୍, ହେଟା ଅଗଲି ଯାଇଥିଲା, ହେଲେ ଏଥି ଲଗେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ମୋର୍ କିଚେନ୍ ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। କଲର କଲା ପରେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ହେ ବେସିନ୍ ସାଇଡରେ ବି ତଲେ ବି ଟିକେ ଲଗେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଟିକେ ଜହ କରି ମିଲଲେ ସବୁଆଡେ ଲଗେଇଦେମି। ଆଉ ରନ୍ଧା ଘର ତ ମୋର୍ ଦେଖିଛନ୍ ଆପଣ ମାନେ, ଏଟା ଡବା ଠବା ସବୁ ମଜା ହେଇଛେ ଦଶହରା, ସରି, ଦିୱାଲି ଲାଗି। ହେ ଉପରଟା ମାନେ ବି ସବୁ ହେରା କାଢବାର୍ କେ ପଡବା, ସବୁ ମଜା ମୁଜି କରବାର୍ କେ ପଡବା। ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ତ ଥରେ ମୋର୍ କିଚେନ୍ ଦେଖେଇଥିଲି, ତ ବି ଯେନ୍ ମାନେ ନାଇଁ ଦେଖି, ଦେଖି ପକାବେ ବୋଲି। ପଙ୍ଖାଟେ ବି ଲାଗିଛେ, ବଟ୍ ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ରାନ୍ଧଲା ବେଲେ ପଙ୍ଖା ଚଲାବାର୍ ଲାଗି। ଗିଲାସ ଯେନ୍ ଅଛେ, ହେ ତାର୍ ଜାଗାରେ ହିଁ ଅଛେ, ନାଇଁ ଅଲଗା ହେଇ। ଆଉ ଇଟା ଏବେକା ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ମୋର୍ କିଚେନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଆପଣ ମାନେ, କଲର କଲା ପରେ ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛେ। ଆମେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେ ଚାଉଲ ବସ୍ତା ନି ଆସି କେଁ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ତାର୍ ଜରି ଏଇଟାର ଇନକା ରଖିଦେଇଛେଁ। କାଣା ହେସି କି ରାନ୍ଧଲା ବେଲେ କାଣା କାଣା ପଡିଗଲେ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ମଇଲା ହେଇଯିବା ବୋଲି ଏନ୍ତା ରଖିଦେଇଥିସି। ରାନ୍ଧି ସାରିଲେ ଫେର୍ ଇଟାକେ ଅଲଗେଇ ଦେସି ଆଉ ଫେର୍ ପୁଛି ପୁଛା ଦେସି। ଏଟା ଶାଗ୍ ବସେଇ ବୁସା ଦେଇଛେଁ, ଏଟା ବାକି ସବୁ ରାନ୍ଧମି, କାଟି କୁଟା କରି ଥୁଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଏଟା ତ ଆପଣ ଦେଖିଥିଲେ ମୋର ବେସିନ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୋର ଆଜି ଭ୍ଲଗ ଏତ୍କି ଏ, ଡାଲମା ବାକି ଦେଖେଇଦେଲି, ଇନୁ ଟିକେ ସେନୁ ଟିକେ ଦେଖବେ, ଆଉ ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ କରବେ, ଆଉ ୱାଚ୍ କରବେ ଫୁଲ୍ ଟିକେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ବାଏ, ଟେକ୍ କେୟାର।